Hallo. Hallo. Vloggimut misiliilluta ikkussilaartarniarpugut katinnissatsinnut piareersarnitsinni taava ulluinnarni inuunitsinnut tunngasukujuit. Imminut samminikkaanermut filmiliornikkaanermullu taama misilinniarivara vlogginngorlugu. Suli kisiat pitsaanerpaarsuunngilagut qanoq katiterinermik kisiat nuannariinnarlugu. Ilikkaruma. Aana ullumikkut nalliuttoq. Naalassimanermut sila nuanneruloorlu. Takussavarsi silagissuarpoq. Grilleriniartugut uagut grillerivittaarnikuugami. Orange silagik ersippianngilaq. Taava aajuna grillerivissarput. Naatanngai. Piareersartagit takuliuk? Mikillunga piareerpunga. Illit aamma piareerpit? Uanga pikiama. Piareerpunga. Pisiniassaagut. Pisinialiuk. Amigaatigut kingulliit pisiariartoriarlugu Rimami anisugut. Pisiarparput. Massakkut sulerpugut. Kassi immaqa immertikkiartoriarlugu. Ukussu. Illa. Qiasuinnanngortut illa. Niaquk kisiu pulalerutta uagut tunuapput kasiamatugut. Niaquk eqqorti. Taava arrallunga mobiilimut anaagak. Ilannuttukisiullu videonitsi. Puhkaqqiuki. Naa illa. Piaringivitta uffa. Pullapum. Kuttorpatsu. Taava arrataltakkama. Uimut oqarlunga anneruler. Nanainnaarlat illarni. Tamat illariililer. Pinnersarama asulers. Ajunngilaq pisiunuk eqqussuutileq pisiarparput. Eqqussu ima puiasu malinnaatilerpatsigit. Ja, susigavit. Ikattu. Imingus. Pisiarpassuit nillataartut piareersarigaat tallimat siak isaaniarminu. Videoperit. Chipsippassuillu. Tada. Akiki, ataatsitigut. Immaqa Kalaallit Nunaanni ataatsip. 52,50. Uanga arrattoornikuugama kassi isumaginngitsooratsigit. Angerlaannarumasorsuugama. Oqarlunga uanga ima ulorianngikkukkit pileqatigiinnissaa. Uanga qujanartumik saammaassaallaqqissuttorsuuvoq. Illaatigiinnarimma. Osanerpaa. Issaknakka. Pulaartut isaajusalerpata. Silamulluun pigut. Grilli kikkutsi takuliu. Nalliunnermini tikittoorluataariataartasutaarpin. Torraanerpaaq. Untapeer. Untapeeriisivi. Ja. Piniaq. Lav en hånd. Godt arbejde, fyr. Juhu! Så er den tændt. Så er den tændt. Nu Kan du se vores dyre kamera? Ja, den stiger allerede. Ja. Ej, det er smukt, det der. Så er vi klar. Godt arbejde. Luksus. Kiisami qassinngortorlu. Kiisami kip. Aana nerrivissarput. Nerrivik silamut annikkatsigu. Den kan være op med 100 grader, ikke? Ja, griller. Men hvad, det er jo heller ikke et dyr. Ja, piariilerpugut. Isiaveerutiivissut. Det kunne være en, ikke? Sådan 10 kroner sådan klip. LGBTQ, bruger den samme bagefter. God en. Hey, dygtig Emil. Bigori. Hvad siger man så? Tak. Ove, han har grillet den her. Nej, hvad kan du sige på grønlandsk? Ishuka umilaput. Ja. Takuss. Takuss. Snodet snabel. Nalliuttunummisa. Jeg ved ikke, om den ramte den der. Hold, ej, nu stopper du. Nej. What? Det skal ikke være to gange, mand. Skal den ikke have ventet? Hallo. Hallo. Unnuk naalerpoq. Naggataammik ussigallarpugut ullormut. Nalliulluaqaanga nuan. Kammuumaan qanigisau tamaam takkut. Aamma Anne Kasper. Hallo. Du skal med på YouTube. Nå, Ajunngilaq. Bye. Nuannisaarissarput. Qujanarsuaq takugatsi. Takuliu.